Pemirsa, nah, tetamu lagi lawan ulun, Seprit. Nah, hari ini ulun handak memasak. Kebetulan harinya ini panas banar kaytu, nah, jadi ulun handak memasak yang segar-segar. Jadi, ulun hari ini handak memasak tuh nila asam manis lawan minumannya kena yogurt oren. Nah, kebetulan ulun ini lagi sorangan, lo. Jadi, kedatangan bintang tamu spesial, jar. Nya ex mantan penyanyi di Jakarta. Langsung aja lah ulun kiau orangnya. Sesa, oke, Sesa. Hai. Halo, apa kabar? Kabar baik. Oke deh, nah, selamat datang di dapurku lah, Dapur Arjo. Nah, ini ngarannya Sesa. Sesa. Nah, jadi Sesa lah, hari ini aku handak bemasak nila asam manis lawan minumnya kena yogurt oren. Jadi, sebelum kita bemasak nih, ku padahi dulu bahan-bahannya lah. Jadi, ini ada iwak, apa namanya? Apa iwak itu? Nila. Nila. Oke, nggak tahu. Iya kah? Ih. Patut menyanyi aja pang lah. Heeh. Nah, jadi ini menurut saya Sesa nih penyanyi. Penyanyi di apa tadi? The Voice Indonesia. The Voice. 2013. Nah, ya. Jadi, Jadi kita pas akan kita buat. Membuatnya dulu, kena dulu membuatnya, kita kenal bahan-bahannya dulu. Oh, iya. Lawan ada bombay, ada tomat, ada cabe atau lombok habang jar orang kita tuh, ada bawang perai. Bawang perainya sudah bersih nih. Lawan nih saus tomat. Lawan kena ku beri sedikit cuka. Nah, cuka. Nah, ini jadi bahan-bahannya nih, Sesa lah. Iya. Ku dapat dari pasar tradisional aja. Jadi bisa ditemukan di mana aja. Jadi mudah untuk Mudah. Nah, nyaman gasan bepraktek di rumah. Iya. Langsung aja lah, sebelum maulah olahannya nih, jadi ku panasi dulu minyak. Oh. Oke, kita panasi minyaknya. Minyaknya langsung sudah ada di sini. Sudah berataan lo, jadi ini ku potong, ada bombay, ku potong segitiga. Nah, kupas kulitnya dulu. Jadi dikupas kulitnya. Nah, kalau kada dikupas kulitnya, ngalih kita makannya. Ih, ih. Nah, kita kupas aja. Kupas sudah. Sesa nih, anu, biasa kan di Jakarta nih, jar lo. Oke. Acara apa tadi ke Banjar sini? Ada isi acara kemarin. Heeh. Juga sekalian liburan juga karena keluarga kan masih di sini semua. Oh, keluarga masih di sini. Jadi, ini kan kurang. Oh, menjengoki lah. Jakarta. Oh, tapi baik-baik aja kalau. Alhamdulillah sehat-sehat. Jadi pas anu nih anyar ke Jakarta lagi lah. Iya, menyambung promo lagi. Oh, gitu lah. Nah, gitu sambil betatak-tatak, jadi sambil bekisahan lah. Iya. Biar jago betatak-tatak gitu lah. Ini ada tomat lah. Tomat. Kita potong jua dua bagian dulu, memanjang. Ini gasan sausnya nih kena. Nah, tatak aja. Tatak di sini. Tatak lagi. Tatak di sini lagi. Ini ada lombok, kita keprok dulu. Mau coba kah? Ah, biar aja. Oh, aku aja kah? Padas kena tangannya lo. Nah, kita buang bijinya. Kita buang biji. Kita potong segitiga. Jadi, kayapa di Jakarta semalam nih, pas waktu jadi peserta The Voice tuh, bisakah beri tips ke kamera kita sambil masakan? Kalau pina ada buhan Banjar tuh, nah. Yang, nah, bujur banar. Ya, kalau dulu itu tahun 2013, ya. Kita udah lulus SMA itu mulai hijrah ke sana. Oh, SMA. Dan cari-cari pengalaman di sana. Terus ada audisi, saya ikut, tapi lulus, dapat-dapat, kada-kada. Aha. Terus? Ternyata akhirnya di situ diterima, sampai... Diterima? Tahap blind audition, kemudian akhirnya sampai final. Oh. Jadi intinya buat semua kekawanan yang handak umpat ajang-ajang pencarian bakat, coba aja dulu, yang penting percaya diri dan bangun karakter. Ah, karakter. Nah, karena itulah yang akan membedakan kita dengan peserta. Oh, kaytu. Nah, pemirsa, itu pang tips dari Sesa, misalnya handak umpat kaya audisi-audisi menyanyi itu, nah. Ya. Ih, lanjut lagi. Lanjut lagi. Ini ada bawang perai. Kita potong memanjang serong. Masih gasan sausnya jua. Sudah. Berarti rajin jua kamu masak juga? Membantu mama di dapur. Oh, oke. Oh, bisa juga lah. Karena di Jakarta harus hidup mandiri, jadi kita harus Oh, di Jakarta mandiri berarti Iya. Mengkos kah? Mengkos. Oh, mengkos lah. Mandiri. Nah, itu. Oh, jadi itu tipsnya lah. Jadi harus mandiri lah. Iya, kalau mandiri dong. Oh, kaytu lah. Lawan dangar-dangar, jar, kita sambil mahadangi minyak panas. Oke. Jar mengeluarkan hit single, jar. Oke, single sudah punya dua single. Judulnya apa tadi? Kalau boleh tahu. Pertama Cintamu Menjauh, rilisnya di awal tahun 2014. Terus yang kedua Mau Move On itu tahun 2015. Oh, mau move on lah. Tuh ada kameramen seikung kada kawa move on, move on. Waduh, sadih pun. Anu, kawa kah? Anu, minta nyanyiakan kah? Nah, minta nyanyiakan ja kawa kah? Mendangar sedikit refnya kah? Atau anunya kah? Refnya gini lah. Refnya aja. Single kedua judulnya Mau Move On. Bila matanya pancarkan cinta, ku harus bagaimana? Bila si dia serius suka, salahkah ku terima, terima cintanya? Atau kisahnya kah? Bisa jua. Nah, tuh siapa tuh kisahnya tuh? Tuh ciptaan saurang kah, ya, Pak? Itu diciptakan oleh seorang musisi Indonesia, Mas Ferry Budiman. Mas Ferry Budiman itu yang pernah menciptakan lagu Tangga, gitu. Terus ceritanya itu sendiri bercerita tentang kita yang hendak move on, tapi gagal karena kita dipertemukan lagi dengan sosok atau makhluk yang mirip dengan mantan kita. Ah, kaya apa itu? Maksudnya tuh Maksudnya ketemu mirip. Sosok mirip lah. Misalnya kayak struktur wajah mirip, mungkin mengingatkan. Oh, lalu keingatan lawan nang bahari lah. Bahari. Lalu CLBK lah, jar lah. Modelnya, tapi lawan orang yang lain kira-kira bolehlah kita menerima cinta, tapi karena kita keingatan orang yang lama kan kada bagus. Oh, iya kada bagus pang itu. Kada bagus. Kasihan, kasihan yang ada. Kasihan yang ada, nah. Nah, tapi itu kan sesuai pengalaman lo. Kada. Kada. Pernah ai kalau merasa, tapi ya sudah. Oh ya sudahlah, oke deh. Lanjut aja kita, Bang. Ini sudah panas pinanya, kasih kedua pander. Jadi kita goreng dulu. Goreng. Nila ini, nila ini sudah kubumbui lawan bawang putih, lawan uyah, lawan ketumbar. Nah, tapi kuperasi jeruk nipis supaya kada amis. Amis. Nah. Nah, jadi kita goreng dulu. Bahaya banar bisa pelatikan nih. Nah, ya Allah. Harus jauh-jauh nih, untung tangan panjang. Tapi lain maling, Bang lah. Nah, itu anak buah sini. Padang aja sampai masak. Sampai kering atau Sampai kering. Katuju yang kering kah atau yang basah? Kering. Yang kering. Kita tunggu aja. Nah, sambil matangnya kita bulik lagi bekisahan. Jadi hit single aja lah, hit single. Tapi anak video klipnya tuh sudah ada kah belum kah? Belum. Oh, belum lah. Sedang mencari model video klipnya. Mungkin Bisa juga. Bisa juga. Tapi jangan yang move on lah. Ah, iya. Ayo, nanti kita atur. Bisa jua. Kena langsung aja kontak lawan produser gue di sana lah. Iya, iya. Betul. Nah, oh jadi sudah memang ada rencananya lah. Rencana untuk bikin video klip. Lancarkan. Iya, amin. Mudah. Iya, bujur tuh. Oke deh. Habis itu ini lagi di Banjar. Oke. Ibaratnya tuh kan di Jakarta sudah yang model sudah dikontrak orang nih menyanyi di mana di mana. Kalau di Banjar nih pang sudah ada kah itu nam? Di Banjar paling kenapa, salah satu alasan Sesa di Banjar juga sebenarnya ingin sama-sama membangkitkan semangat musisi di daerah. Karena kemarin sempat kendur juga, jadi pengennya ngajak musisi-musisi daerah untuk bikin, bantu Aksesa untuk bikin lagu atau single yang baru. Terus itu. juga bikin project-project sama teman-teman di sini biar kreativitasnya semakin bertambah lagi. Nah, ini kebetulan aku nih banyak bisi kawan band jua di Banjar ini terkenal jua kaya Weekend Project, Oh, iya. kaya Sound District. Sound District. Jadi kalau ai kena kawa duet-duet kaya itu nah lawan buhannya. Kolaborasi. Nah, kolaborasi ya kalau sip aja kalau. Siap, Pak. Tapi kalau soal bayaran gimana ya kalau aku mau bayar, Pak? Dalam bermusik itu Iya. kita harus tulus. Dengan ketulusan pasti akan menghasilkan. Oh, kaya itulah. Di belakang. Di belakangan lah. Oke. Nah, ini pemirsa yang hanyar bisa bujur musisi, penyanyi bujuran gitu nah. Mantap, mantap. Ini umur berapa sih kalau boleh tahu? Umurnya baru kemarin Agustus 22 tahun. Oh, hanyar, hanyar. Oh, 20 tahun lah. 22 tahun. Dia SMA di? SMK Negeri 2 Banjar. Oh, SMK 2. Halo, guru-guru. Oh, say hello dulu. Berarti kita tuh dulu tuh di kan sekolah. SMK 4. Nah, begitu ya. Tapi aku lulusannya tahun hanyar-hanyar ja pang 2014 tadi itu. 2014. Mana makan diri. Eh, makan diri. Jurusan apa di SMK 2? Jurusan multimedia. Oh, multimedia lah. Berarti tahun 2000 2010. 2010. Ada sudah kah mengunjungi sekolahan tuh? Sering sih. Sering. Ketemu sama guru-gurunya juga masih. Oh, berarti, oh, versi Sesa aja. Oh, anu, ini foto-foto ya, cakap foto lah. Foto-foto. Oh, rame banget gitu tuh lah. Kami. Karena SMK Negeri 2 juga dulu sangat mendukung kita. Oh, iyalah. Hari ini. Bagus saya gitu. Alhamdulillah. Jadi pindah ke Jakarta lagi nih? Segera. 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 Karena banyak juga yang Amunnya sudah bisi album, anu, kawa jua, Bang, maandak kaset di sini, bisa juga. Oh, iya, iya, iya. Tapi aku, Bang, dulu gratis. Iya, dulu lah. Iya, iya. Nah, pemirsa, jangan nukar bajakan misalnya. Iya. Ini sudah bisi albumnya ini. Lebih mending tuh yang asli lah, yang ori, jar urang tuh. Ori. Nah. Menghargai. Menghargai, iya kalo. Bujur. Sip, mantap. Madang ini pinanya lawas pang. Apa kita gawi lagi lah? Sudah. Madang iwak. Jadi, adakah lagi handak memberi tips-tips di sana yang ada di rumah nih? Tips apa lagi nih? Tips apa lagi? Selain menyanyi dulu, kegiatan lain. Nggak, kegiatan lain Aksesa ini, saya itu suka sekali olahraga. Olahraga. Hampir setiap hari saya olahraga, mau itu lari, mau itu senam, segala jenis senam, mau aerobik, zumba, dance, segala macam. Memang sukanya kayak gitu. Oh, suka. Lain tuntutan lah. Lain tuntutan karir atau hobi yang secara tidak langsung Oh, betul, betul, betul. Berpenampilan dan untuk kesehatan juga kan. Bujur, bagus ya tuh. Jadi pola hidupnya harus lebih sehat. Ah, kalau aku nih sukanya bemasak aja pang lawan makan di rumah, tapi awakku tetap kene-kene aja itu pang anehnya ih. Bagus tapi. Anak tuh lamak pang. Tapi Siapa lamak? Tapi dulu tuh aku memang lamak, ditantang orang lo, nyaman aja. Biasanya kan chef tuh lo memberikan tips gasan diet-diet kaya gitu nah. Oh. Jadi ada yang menantang, coba pang diet sorangan, nyaman aja bepander gitu nah. Jadi, oh, pas aku diet gitu, nah, lalu kaya ini jadinya. Akhirnya. Nah, jadi chef tuh jua kada mudah itu nah, sama kaya penyanyi. Penyanyi itu profesi, chef tuh profesi jua. Jadi jangan sekali-sekali meremehkan penyanyi lawan yang berprofesi. Nah, itu, ya kalo. Menuju ke situnya tuh Susah. Banyak. Nah, ya Allah, ngalih di orang tuh harus ada apa, pengorbanan. Pengorbanan. Harus ada apa lagi? Karya juga. Karya. Bikin-bikin masak. Iya. Siapa yang mau bilang? Nah, bujur banar. Mantap. Nah, hadang itu kita. Eh, mah ada ini dulu. Sampai diaduk-aduk. Hup. Jadi karena sudah kering kita angkat, hanyar kita beolah sausnya. Itu dia lo yang asam-asam, soalnya harinya ini panas tuh nah, hujan tuh paluh. Jadi kita harus yang segar-segar minumnya. Oke. Oke. Jadi kita ada kegiatan lagi lah. Biasanya ya Olahraga. Olahraga. Ya sudah dulu. Bukan masalahnya. Nah, lagi, anu, ini kan sudah masuk TV nih. Iya. Masuk TV lo. Masuk TV juga nah. Nah, ini masuk TV jua nih, nih. Masuk TV tapi kan sudah yang sampai ke Jakarta gitu nah. Jadi ibaratnya sudah jadi artis tuh kan, kendalanya tuh apa gitu nah? Kendalanya itu adalah yang pasti attitude kita harus dijaga. Oh, dijaga. Nggak boleh yang sembarangan lagi. Heeh. Karena kita kan figur yang harus memberikan contoh yang baik kepada orang yang melihat kita, penggemar kita. Terus kita juga harus lebih kreatif. Kenapa? Karena setiap harinya kan orang selalu harus menuntut yang baru, yang baru, Aksesa yang baru, yang baru, yang baru. Oh, mungkin kayak kita itu mundur, jadi kita harus terus maju. Untuk bisa maju itu ya kita harus banyak referensi. Kayak kalau musisi harus banyak dengerin lagu biar bisa bikin lagunya juga lebih update, lebih bagus lagi. Itu aja sih. Oh, gitu lah. Nah, sini Sesa ini kan penyanyi kan, biasanya penyanyi itu ada kiblatnya gitu lah. Oh, iya. Jadi Sesa ini siapa yang Sesa ketuju tuh nah? Paling suka kalau di dunia, maksudnya kalau di dunia Heeh. Lain di dunia lain kah? Dunia masih, masih dunia kita, kalau dunia sebelah atau dunia lain, kalau, iya, kayak. Jadi kalau karakter, Eh, maaf, aku juga banyak membalap sih. Luar biasa. Kalau dunia mungkin Sesa suka sama Pixie Lott. Pixie Lott. Jadi itu penyanyi yang dia punya karakter suara yang bagus. Dia juga penari balet. Oh. Suka sama dia. Terus kalau di Indonesia paling suka sama Reza Artamevia sama Judika. Oh, ya, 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 ya. Mantap. Tadi pinanya sudah karing pang nih. Iya. Jadi kita bangkit, nah, bangkit bujur banar. Secara Banjar kita bangkit. Hup, ta andak sini. Nah, ini sini. Kita alih dulu minyaknya. Kita panasi lagi, kita panci. Panci ini gasan sausnya. Oh, baru tahu. Oke. Kita tuang ininya, minyaknya sedikit bekas yang iwak tadi itu. Kebanyakan, dikit aja. Nah, kita tumis bahan yang ada. Buat ya. Up. Tumis aja sampai layu. Nah, jadi pemirsa lah, jadi di Bamasakan nih macam-macam bintang tamu sudah datang. Intinya tuh kayak bukan artis-artis Banjar yang sampai keluar gitu tuh, nah. Jadi kami ini saja memperkenalkan gitu tuh, nah, kayak Sesa lawan siapa penyanyi-penyanyi semalam tuh, nah, itu kisahnya. Berbagi cerita lah. Berbagi cerita ai. Lawan berbagi tips. Berbagi tips. Siapa yang ada kayak Sesa, kayak semalam-semalam. Siapa yang mau kayak Sesa? Eh, bisa jua. Iya. Nah, jadi untungnya kita di Bamasakan tuh kayak itu. Lanjut aja di sini, kita aduk aja lagi. Nah, ini sudah pina layu, pina harum. Kita buati aja saus tomatnya. Ini tomatnya yang kecup tuh, nah. Yang agak manis. Kenapa tomat? Ya, ya, nggak apa-apa. Oh. Ya. Kalau ya pina anu, benar kecup-kecup. No. Nah, ini pakainya dua sendok aja. Tuang aja. Bari banyu. Cukupnya aja. Jadi jangan, nih, teksturnya jangan terlalu encer, jangan terlalu kental. Kalau keenceran, kena aku sudah sediakan nih tepung tapioka, aku campur banyu. Tapi jangan banyu panas, banyu dingin aja. Kenapa? Karena kalaunya banyu panas, kena sudah menggumpal dulu. Oh, makanya, oke. Nah, banyu dingin aja. Jadi kita aduk lagi. Ini standar, standar restoran Chinese kayak ini. Kita rasai dulu. Uh, panas. Tradisional. Iya, tradisional. Aku nih ketuju, anu, aku kalau masak tuh pakai feeling aja. Feeling aja. Harus yang pokoknya dari hati gitu tuh, nah. Harus yang dari langsung, harus takarannya seini kada jua. Kada kayak orang tuh, nah. Aduh. Jadi aku ini hantu lah, bukan kayak orang. Nah, kita aduk aja. Seger. Coba dirasai. Bisa lah, kayak sendok kah? Mungkin aja kita terakhir dah. Oh, terakhir aja kah? Nah, oh, kada jua. Ambil lagi uyah sedikit. Ini pinanya kurang asam, supaya lebih asam kita pakai cuka. Cukanya sedikit aja. Sedikit aja. Up, sudah. Tadi ke sini lawan siapa? Sama Mama. Mana mamanya? Oh, itu kasih lo, ulun mamanya. Oi. Minjam anak pian sumat pula. Oh, kalau minjam. Jangan kada ingat, ingat praktek kedua, eh. Praktek kan. Nah, aduk aja lagi. Sampai diicip. Nah, ini sudah mulai berasa. Ta panasi sampai blub, blub, blub. Nah, bisa dilihat di kamera. Dalam masak saus nih, apinya kecil atau besar, Bang? Kalau cepat kering. Kalau biasanya tuh lah, kalau aku bemasak tuh, usahakan dulu halus dulu, kecil dulu, hanyar digonoli. Nah, nah, ini sudah nih, ta mati. Up, taruh sini. Hanyar kita, nah, terpisah, nah, lap ya, lap dulu piringnya. Sterilakan dulu, ih, sterilakan dulu, harus steril. Lain Ariel lah. Ayo. Eh, ini pas di Jakarta tuh pernah kah duet-duet lawan penyanyi kayak yang sudah terkenal-terkenal tuh nah? Lewat The Voice Indonesia jadi bisa featuring sama Judika. Oh, sudah featuring lawan Judika? Sama Noah juga di satu panggung, satu stage. Wih. Terakhir 2013 itu Heeh. sama salah satu personel Westlife. Westlife, wih. Jadi, Sama teman-teman dari Indonesian Idol juga. Hebat berarti sudah. Dan bernyanyi di depan Bapak SBY. SBY sudah. Oh, gitu. Kayak apa tuh perasaannya tuh? Perasaannya, wah, diberi catatan lawan sidin. Apa aja? Lagunya lagu wahini aja, kami kada paham, orang tuha aja. Oh, berarti sidin tuh maksudnya tuh nak meng-cover lagu bahari. Iya, lah. Maksudnya lagu-lagu. Oh. Anak hanyar loh. Bahari. Terakhir tuh. Oke, sudah. Langsung ke situ. Ini kita siram aja ke atas. Jadi, nah, kayak ini nah. Harus bagus andakannya. Oh, cantik loh. Nah, cantik jua kayak Sesa. Oh, mayo, mayo. Oke, sudah. Nah, ini tadi apa ngarannya, Sesa? Ikan nila goreng asam manis. Asam manis ala Chef Fred dan ditemani oleh Aksesa. Nah, bisa dilihat. Up, up. Bentukannya, bentukannya. Baunya pina menggugah selera. Jadi langsung aja. Selamat mencoba. Selamat coba di rumah. Tapi ini makannya, minumnya kada kayak gitu deh. Harusnya ada minuman. Ada minumannya. Jadi aku hari ini kebetulan harinya panas lo, aku tepaluh-paluh nih nah. Paluh liar nah. Anu, jadi aku nak meulah yang segar-segar tuh jua minumannya. Ngarannya yogurt oren. Yogurt. Oh, favorit ulun tuh yogurt. Pas banar favorit lah. Jadi langsung aja aku keluari bahan-bahannya ini dari laci ajaib nih. Kalau kelihatan tapi ada kena mana. Oke. Jadi bahan utamanya tuh kita pakai susu, cair. susu cair. Ini kita alih dulu ke sini. Susu cair. Habis itu ada Kita kan perlu jua ini lo. Eh, kada perlu jua. Kita andak di bawah sini ja. Mantap banar eh. Rajin jua eh. Oh iya, jujur eh. Kena lakian tadi. Nah, Apa ya? Jadi ini ada oren. Oren. Orennya tapi oren yang lebih kental. Oh, kental. Sirupnya lebih kental. Habis itu ada yogurt. Yogurt ini boleh pakai yogurt apa aja. Plain apa? Yang plain, yang plain. Nah, kita ini 2 sendok aja. Kita pakai 2 sendok. Gitu. 1 sendok lah. Kalau inya 2 sendok teh berarti 1 sendok Oh. makan. Taruh sini. Habis itu ada es batu, es batu lawan gula cair. Nah, sudah tuntung. Pertama-tama kita blender dulu. Kita buati dulu nih gula cairnya ke blender. Habis itu ada es batu. Tuh. Kita buat aja. Susunya 2 seloki. 2 seloki susu. Up. Up. Ini orennya sudah seseloki. Kita buat aja. Hup. Lawan yogurtnya tadi tuh. Yogurtnya tadi berapa? 1 sendok. 1 sendok. Makan. Makan atau 2 sendok teh. Teh. Hanyar kita blender. Sampai hancur, sampai halus. Ini aku simpani dulu biar rapi. Simpani. Nah, taruh sini gelasnya. Ini. Tunggu aja. Cepatnya sudah. Kita mati. Maklum blender murah. Aduh, gak ada apa-apa, yang penting. Iya. Fungsinya. Oke. Boleh juga. Iya. Boleh juga. Nah, kita tuang ke gelasnya. Nah, sudah tuntung, hanyar kita andaki sedotannya. Oke, sudah. Jadi. Tuntung. Jadi sudah. Ini apa tadi namanya? Nah, yogurt? Yogurt, oh, orange. Oren. Jadi hari ini kita makannya yang seger-seger. Segar-segar. Asam ke asam manis. Nah, oke sudah. Asam ke asam manis. Eh, ini asam manisnya terbalik. Oke deh. Anu, kawalah diulahkan lagu. Ulahkan lagu dari keduanya. Keduanya. Yogurt orange. Iya. Dicampur. Aha. ikan nila bakar. Oke, alright. Oke deh, sip, mantap. Langsung aja kita cicipi. Handak benasi kada kah? Eh, kada. Kada benasi ja? Udah malam terus. Oke, berarti langsung aja kita cicipi ke situ. Oke. Oke deh, siap. Ayo, duduk. Ya. Oke. Bujuran kada benasi deh. Ada. Oke deh. Awas ketulangan lah mengipung iwak. Silakan dicoba. Langsung. Langsung. Mamahnya mana? Tuh, Kalau handak suruh ke sini bisa jua. Sidin ketuju anu di balik layar. Oh iya kah, oke deh. Kada ketuju diekspos. Oh, sip, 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 sip. Lanjut, sip. pasar. Oh iya, ya om, ngalih ke pasar. Kayapa sausnya? Pas kah asamnya? Pas. Nah, ya ikannya oke. Matang. Pasti matang gitu ya gitu. Nyaman lah, oke deh. Jangan jua makan iwak, minumnya dulu, minumnya dulu, minumnya dulu. Eh, nyaman kah? Oh, sip, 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 minumnya dulu, minumnya dulu, minumnya dulu. Oh, apa tadi namanya? Yogurt oren. Oke deh. Coba. Mantap. Nah, jadi yogurt nih bagus juga guys untuk tenggorokan. Oh iya. Ya, bagus untuk tenggorokan. Nah, Bagus. Nah, mantap tuh. Apalagi untuk orang-orang yang diet. Oke. Makan selain yogurt. Bujur banar tuh. Oke. Jadi kayapa rasanya? Good taste. Jadi sudah tutup seberataan lo. Silakan menikmati. Aku handak menyimpuni dapurku dulu lah. Oke, kenapa pesarangan lo? Oke deh, mantap. Oke. Another word, please be true. Another word, I love you. Ada, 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 ada. Di tangan mana? Wadah Alvin kah? Ya. Di sini enggak? Tiga kok. Ya, oke. Don't you feel my heart beat so? Let me swing for